Wathi wĩtawa Mystic Man, wathi ũsu mũna ũsu nĩ Mũethiopian, na kwĩyĩ nesa kana Aethiopian apa petawa. By the way, ve ala maumaa kĩndũkũlũ. Ndio kĩndũkũlũ kwenye chifu ya nyengo, bata kĩndũkũlũ chake. Lakini ve kĩndũkũlũ kĩtawa shisha. Kĩtawa shash. Kana katheke. No makwani ũkese andũ. Kau ngũli nye nĩngĩ na nĩ mũtangazi, lenda nĩkĩte utafiti yoka ngamanya. Kau kemba kaumĩte vau sheshe, yani, ketawa shesh, nĩ shesh kana shisha, kana shisha, ketawa shasha, kĩndũ kya mũthemba. Shash. Nĩ Shashamini. Ĩsu yĩ kũya Ethiopia. Ĩjimbo yĩla yanengiwe ma Rastafari, ala maumĩte, nĩwĩsĩ Rastafari nĩ ndĩni. Tondũ wĩw'aa ndĩni ya Katoleki, ndĩni ya Kĩislamu, ndĩni ya Rastafari. Me Ngai woo. So, yu makayaa ĩngĩ mũno vyũ nĩkyo wĩandĩkwe Jamaica, yu sio Africans. Black nĩ black Africans. Kana asu metaa black Americans. Nĩ, no, black, nĩ black African. Nũndũ Jamaica yĩ andũ asu yu. Na mendaa maumĩtw'e USA. Makakĩta ndipotiwa na nũndũ maĩsũ, tĩsĩla tamũlokotete, tĩsĩla alokotetwe Kenya, kana alokotetwe Uganda, akĩti matwaetwe tikiti wa mandambu wa Jamaica. Po. Nĩ makanywe bangi nĩ vau. Lakini namo nũndũ nĩmekuwe nesa, ithyĩ ti ma kũu Europe. Nĩtaĩle ũmantha Africa nthĩ yitũ, lakini wetheeme ũtambũa mũsumbĩ wĩtawa King Haile Selassie. Nĩkyo wesie kwĩw'a Kacha ainĩa, "Hey, Haile Selassie, ta, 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 hey, Haile Selassie, ta, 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 far, far away." With God and Yu ainĩa mũsumbĩ ũsu King Haile Selassie, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwatambũie andũ ma Jamaica. Na amatambũa King Haile Selassie, amanenga shamba kana ĩjimbo ya eka 500.